2 दिन के प्यार के वास्ते वण को दिल कदी मत दुखाजो, जो आपके घर के बाहर निकलता ही कहता, "बेटा, टाइम पे नी रोटियां जीमी लीजे।" मैंने निभाया है, करके दिखाया है, ले तेरी बारी, एक बारी तू भी प्यार। भाई साहब, मतलब थे विश्वास नहीं करोगा, आज मैं म्हारा मोबाइल में 30 ती 40 फोटो लीधा, फिर मने मालूम पड़ी के मुं खाली बस दिल ती खूबसूरत हूँ। कदी कदी तो मने असो लागे जैसे भगवान ने म्हारी जिंदगी बिल्कुल वैसे लिखी जैसे मैं परीक्षा में आंसर लिखी ने आया था, गुचुड़ मुचुड़।